Tadi. Aku panik. Ada yang tertawa toh. Itu dong. Ini kampung dia nama apa? Ini kampung nama Biloe. Rian. Oh, apa? Try. Nanti sebuah yang bawah. Woi, anjing. Sapa? Kawan dong. Sunset di balakang. Mana? Bagas di balakang. Itu Bagas. Garis bilang. Dadah. Mauren. Serius. Mana serius? Itu tadi. Itulah dia. Kucek, gue kucek. Bel, bel. Kawan. Awas oto. Awas oto. Oh, motor di sini. Dah, mesak. Ini bensin full. Awas. Dong, kita goyang ke mana? Makanya itu motor kita goyang-goyang, Kak. Ban bagitu, ko atau sapa yang tabalek itu bagitu? Ban bagitu memang tau dari mana? Di dong pung pelon. Bel, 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 bel. Mau keluar. Oh, tadi Kak Isti takut naik ini. Mandaki, mandaki ke sana yang tajam. Ini sana bae. Kita pung jalan dong su bagus. Iya, iya. Su bagus. Apa? Virus. Pelan-pelan. Masih bisa nih, pelan. Kuruku. Cukuruku. Mau pulang apa? Kue. Kenapa so nabri ko kasi? Kaka Dedi Bere. Awas dulu, Isti. Kaka Dedi Bere. Saya lihat dong, Kaka Dedi Bere. Tidak ada jadi. Mana, Ma? Oh, Kaka Dedi yang telpon. Oh, sadikit sa pikir banyak. Lihat di sana orang ada malu setengah mati. Mari kita pesan. Ih, lu son boleh kas masuk di YouTube itu, bi.